Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya 29 ya mvu, mvu A. Mikanda ya santu kele kubinga beto na kuzinga ya kieleka bonso bakristu na nsi ntoto yai, kulemfuka na bansiku ya nsi ntoto yai, kansi kusadila bunzambi nde ntoto yai kubaka luse ya mpa, luse ya zulu. Na nsangu ya mbote, bamfarisi mene kwenda na Yesu kuyula yandi, kana yandi lenda futa mpaku. Kristu mene kutuba na bo nde, beno songa mono kibende ya mbongo. Ikele luse ya nani na kibende ya mbongo ina? César, Kaisaro. Yo ina Yesu mene kutuba na bo nde, na César ina mene kulunga na César. Kansi na Nzambi ina mene kulunga na Nzambi na beto Nkwa ngolo yonso, ya mene kusala zulu ye ntoto. Bampangi batondama, bubu yai bantu kele kusadila ngogo yai nde futa na César, ina mene kulunga na César, kansi nkatu kukwenda tina nsuka na yo, sambu Yesu Kristu na ntangu mene kuvutula mvutu na bamfarisi nde, futa ina melunga na Kaisaro, mais yandi mene kucompléter, me kufula kutuba nde, futa na Nzambi, ina kele kulunga na Nzambi, ina kele kukatuka na bunzambi yonso. Bampangi batondama, disongidila nde, mukristu yonso fwete kuzingila mafwana ya zulu. Kana nge mene kuzingila mafwana ya zulu, luzingu na nge na nsi ntoto yo tabaka luse ya mpa. Yo tabaka luse ya mpa. Ye luse ya mpa ikele kimfumu ya Nzambi ya beto fwete kuzingila na nsi ntoto yai, ya beto fwete kuyantika na kuzingila na nsi ntoto yai. Kansi mbala mingi, bantu kele kubaka ngogo yai kaka na mpila na bo. Sambu nge kele muntu ya leta, o futa ya leta, ina me katu ya leta. Na kutuba nde, bantu ina kele bansadi ya Nzambi lenda kukota na mambu ya leta ve, non. Nzambi Nkwa ngolo yonso kele Ngangi ya zulu ye ntoto. Disongidila nde mambu yonso ya ntoto fwete kuzwa luse ya zulu. Mambu yonso ya ntoto fwete kubaka mafwana ya zulu. Bampangi batondama, mabwala na beto, bansi na beto kele kutoma ve, sambu beto kele kubaka ngogo yai kaka na kintini. Futa na Kaisaro, ina mene kulunga na Kaisaro. Kansi beto kele kufula na tina nsuka ve, futa na Nzambi, ina mene kulunga na Nzambi, ina kele na busantu yonso. Yo ina, na lumingu yai ya bubu, Kristu kele kubambula beto mbundu na kutuba nde, beto fwete kuvutukila bunzambi na konso kima na beto na nsi ntoto. Beto fwete kupesa ye kutula bunzambi na konso kisika na nsi ntoto yai. Kana bunzambi kele ve na ina yonso beto kele kusala, luzingu na beto lenda kutoma ve. Yo ina, bamfumu ya luyalu mpi, kana bo kele kuyala bansi ntoto yai, nkatu mabanza ya zulu, nkatu mafwana ya zulu, ikele kaka nkatu ye nkatu ye nkatu, kima lenda kubonga ve. Yo ina mene kumona bubu, bamfumu ya luyalu mingi kele kudipesa mingi na madesu ya bana, sambu bunzambi ke diaka ve na kisalu ya bo kele kusala. Bo mene kubaka kaka ngogo yai na kintini, futa na César, ina mene kulunga na César, kansi bo mene kukwenda tina nsuka ve, futa na Nzambi, yina kele kukatuka na Nzambi, yina mene kulunga na Nzambi. Kana bunzambi kele ve na mambu ya beto kele kusala, beto lenda kukwenda na ntwala ve, beto lenda kutoma ve. Yo yina bubu yayi konso muntu, na dienga na yandi, na kisalu na yandi, na familia na yandi, yandi fwete kutula bunzambi na kisalu na yandi. Yo yina bampangi batondama, Kristu kele kubinga beto ya kieleka, nde beto kusadila bunzambi yina. Beto kuvanda bantu yina kele kusadila bunzambi. Beto kuvanda bantu yina ya kieleka kele kusosa konso ntangu nde bunzambi yina kuvanda na luzingu ya konso muntu. Yo yina, mukanda ya ntete, mukanda ya profeta Isaya, Isaya kele kusonga na beto inki mutindu Nzambi kuponaka nsadi na yandi yayi, Sirakuse. Siruse, ou Sirakuse, Siruse, yayi muntu vandaka nsadi, Nzambi kuponaka yandi, nde yandi kutula bunzambi na luzingu ya bana Israel. Kana Nzambi mene kupona nge na kuvanda mfumu, na kuvanda guide ya bantu ya nkaka, tula bunzambi na luzingu na nge, tula bunzambi na kisalu na nge, tula bunzambi na mpila nge kele kusolola ti bantu. Kisalu na nge tabaka mafwana ya zulu, kisalu na nge takwenda na ntwala. Yo yina bampangi batondama, na mukanda ya zole Santu Polo na bakristu ya bwala Tesalonika, kele kubinga beto na kumona inki mutindu lutondo ya Nzambi mene kuluta mambu yonso. Kana beto kele kuzinga na lutondo yina, ya kieleka, beto takwikila, me beto tamona inki mutindu kimfumu ya Nzambi ikele kuziongama na Mpeve Santu, fwete kusadisa beto na kukwenda na ntwala. Yo yina bampangi batondama, bubu yayi beto yonso me bingama, nde bunzambi fwete kuvanda na kisika yonso. Na kisalu yonso ya beto kele kusala, beto kutula bunzambi. Na mambu yonso, disongidila nde kana luzingu, mafwana ya zulu mene kukondana, kima lenda salama ve. Kana beto mene kubuya mafwana ya zulu, na kutula yo na bisalu na beto, na kutula yo na luzingu na beto awa na nsi-ntoto, yo takwenda na ntwala ve. Yo yina bampangi batondama, na bansoniki, Santu Augustini mene kusonika na minkanda na yandi, ya yandi kele kubinga bwala ya zulu, ye mpi bwala ya ntoto. Na mukanda na yandi yina, yandi kele kupesa mabanza ya kitoko na beto bakristu na kukwamina, na kumona inki mutindu luzingu ya nsi-ntoto fwete kuvanda ti mafwana ya zulu. Luzingu ya nsi-ntoto takutoma kana mafwana ya zulu mene kukangama ti beto, kana Mpeve Santu kele yina kele kusadisa beto konso ntangu, kana beto kele kubinga Mpeve Santu kwisa, ye yala na kati na beto, ye pesa beto makabu yina yonso ya beto kele ti yo mfunu, nde na mabwala na beto luzingu kusoba, kuvanda luzingu ya kitoko, luzingu ya luzitu, luzingu ya ngemba, luzingu ya kimpwanza, luzingu mpi ya kutoma. Yo yina bampangi batondama, na lumingu yayi ya bubu konso muntu kutala na ntima na yandi, kana yandi kele tulaka ve bunzambi, bubu lumingu yayi kele lumingu ya kitoko samu na beto, na kulomba na Mfumu Nzambi, na lugulusu ya Yezu Kristu, nde yandi kutindila beto mafwana ya zulu, ya ita kusadisa konso bwala, na kubika luzingu ya ntama, luzingu ya mpasi, luzingu ya mbi, ye na kuyamba Yezu Kristu, ye kutula Yezu Kristu na kisalu yonso, ye na luzingu yonso. Na nzila yina, konso muntu tazwa mafwana ya zulu, ye konso bwala tazwa mafwana ya zulu, ye bamfumu ya luyalu tayala mabwala na beto na mafwana ya zulu. Konso muntu tavanda ti kisika na yandi, kisika ya ngemba, kisika ya kiese. Yo yina bampangi bakristu, Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.